Вай дукха езачу хенан чохь ду, хӀокху шарахь уггар еза хан ю хӀара мархий бутт, беттанишлахь уггар беза бутт бу. ХӀара мархий бутт боцуш, хӀокху шарахь 11 баттахь вайгара хила йолу ледарлонаш, бакъо йоцуш юзийначу гешна, кхидолчу къиношна каппаратан, элчан уммат кӀелхьардаккха совгӀатан белла мархий бутт бу хӀара. ХӀокху мархий баттахь массо а сахьташкахь эзарнашкахь, эзарнашкахь, Дела воцчунна сан ялур йоцуш, белла нах Ӏазапах хьалха буьтуш, дийначара еш йолу Ӏамал масийтта эзар декъахь лакха йолуш. Дукха бусулба нахана пайденна бутт бу хӀара. Марха даа долуш, марха долчу хенахь таг йина йолу наб Ӏибадат яла язйо цунна. Цуьнан тесбихьана, цо садаӀан тесбихь яла хуьлу цунна. Дела реза а волуш, цуьнан багах даьлла долчу хӀуманна сагӀаш делла болу мел бу цунна. «لكل شيء زكاة وزكاة الجسد الصوم», боху вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а хӀуманна закат ду шен-шен барамехь. И закат даьхни цӀандеш ду. Шу дегӀа а ду шуна закат, боху вай элчано. Вай дегӀан закат марха кхабар ду. И кхаьбчи къинойх, хатӀ хиларх вай дегӀ цӀандеш ду иза. Бух мичахьара бу аьлча, мархий бутт бетти, вай да Адам-пайхамар кхуллушехь ялсамани чу а кхоьллина, ма баа аьлла, том билгалбинчу хенахь, и том баар цунна марзделлачу хенахь, и том ма биънехь ялсамани чуьра и араваьккхинчу хенахь, Дала шен кхоччиниг шен кхел ю, массо а Делан бахьанаш ду. Оцу цо биъначу томах цуьнан кийрара асар дӀадалийта, цуьнан кийра цӀанбалийта, 30 де марха гӀуда туьйхира Дала вай дена Адаман. Буса а дийнахь хӀума яа йиш йоцуш. Вай элчанна тӀекхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буса а дийнахь хӀума яа йиш йоцуш, массо а пайхамарша а мархий бутт кхаьбна. Вай элча шена ша мел кхоьллинчу халкъалахь ша вазвина кхоьллина дела, вай цуьнан уммат долу дела, и элча бахьана долуш ша вай даздина уммат долу дела, вайна маьркӀажа хан хиллалц, ца хиллалц хӀума яа бакъо елла. Мажуси бохуш цхьа цӀаран гӀуллакх деш воккха керста хилла, цӀе дели бохуш, Дала тилар хилар дой ван, бежан дели дуй, цӀе дели дуй, дечкаш, аьчкаш дели буй бохуш, тила гӀуллакхаш дуьнен чу дукха лелла. И мажуси бусулбанех цхьана шахьара и нисвеллачу хенахь шен кӀант волуш, и кӀант базар вахча, и хьевеллачу цӀа хьава, и хӀунда хьевелла аьлла, и да тӀаьхьаваханера, тӀаьхьавахча оцу базарахь хӀума юуш шен кӀантана тӀекхечира. Бусулбанех шахьара вахана хилла иша. ДӀахьажал, кӀант, аьлла оцу дас шен кӀанте. Хьо воцург хӀокху базарахь яа хӀуманна бага гӀаттош стагга а гой хьуна? Вайша бусулбанех шахьара ма нисвеллера. ХӀокху бусулбанех мархий баттаца а гӀиллакх ца хилира хьан, хӀара марха кхобуш болчу хӀокху бусулбанашца а гӀиллакх ца хилира хьан. Кхарна хьалха а хиъна хӀума яа эхь ца хетара хьуна аьлла. Йиттинера боху оцу мажусис, оцу дас шен кӀантана. Цо цунна етта а йиттина шен кӀантана хӀокху мархий баттаца гӀиллакх лаьцна аьлла, лечу хенахь иймане а валийна, Дала вала а валийтина, ялсамани чу кхачийра и, и ялсамани чу кхаьччу хенахь цу заман Ӏелам тагана гӀенах гира ялсамани, оцу ялсаманехь дашо маьнги тӀе а хиъна Ӏаш хӀара мажуси гира цунна. Вай, мажуси хьо вац, элира оцу Ӏелас. Ша ву. Хьо кхуза муха кхаьчча? Ша иштта лечу хенахь аз хезира шена маликашка. Иштта бусулба а вай ма кхалхавелаш и, ша цунна гечдина ву аьлла. Ша иштта лечу хенахь шахӀадат а даладайтина. Иштта бусулба а вина кхалхийра ша, ша оцу кӀантана етта а йиттина хӀокху мархий баттаца, ма вай мархий баттаца гӀиллакх лаьцна аьлла. ЛадогӀал цу балхе боху, иза цо гӀиллакх лаьцна аьлла, оццул воккха керста Дала декъала вина ялсамани чу вахийтина хилча, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, ницкъ кхочу ламаз дан а гӀерташ, хӀара мархий бутт лера а лоьруш, хӀара кхобуш берш а лоьруш, хӀара кхаба а кхобуш волчу бусулба тагана хӀун хир аьлла хета шуна, цунна и дика болх хилча аьлла. Багахь марха а долуш, деш ламаз а долуш, мархий баттахь велла волу таг къематдийнахь цхьа а къа тӀехь доцуш вогӀур ву и боху. Шина меттехь воккхавер ву марха кхобуш волу таг, жимма ийман дерг, мархий бутт чекхбаьлча, вазаллий, сийлаллий Дела, ахь ца кхабийтинехь, ма къа дара-кх сан, ма ницкъ кхачийти-кх ахь шега и кхаба, хьуна хастам бу-кх соьга и кхабийтинчу аьлла. Юха дуьнен чу хьолучу хенахь воккхаве меттиг и хир ю цуьнан, къематдийнахь и хӀара мархий бутт ду-кх иштта баьхьа суьртахь. Дала и хаза сурт а делла. Дала хӀокху мархий баттана шун хӀоттийна, массо а ялсамани чохь мел долуш долчу бесира, оцу шуне мархий батто шен тоба кхойкхучу оцу къематдийнахь дохко вайн волу меттиг и ю боху. Дала хӀара кхаба а, хӀара лера а, хӀара лоьруш верг лера а пурба лойла.